Name maternity department. Maternity department. Na gwarun hingana find out. Yan sianen, na lor tu kala. Yan tu duil. Wala ra ina kelu. Sa lutit kelu, kelu, kelu. Kelu, name kelu. Name maternity. Rom dial, wal tin doctor tin. Yan name sianen, kelu, ya lutit. Tal tu, wal rot. Sa lutit kan dial. Kwada bombo. Ka maternity. Ka ping kan dial, di ka bang. Anen. Yan tadi nang wa makan dial ka tin. Maternity. Nan kelu, yan nang wian nyau na tin, taun tin. Nyau na tin. La. Kau di, dial, dial. Dial. Bang kelu. Anen. Nan kelu. Nana kon wara ina. Yan ta deng dial. Ni sianen. Maternity na. Kan bal patient dial rom. Rom dial tin. Maternity na. Nyo ni yo ja, yo ja maternity. Aku ada pemain kena good ke faida. Yan nang kelu. Aku. Nako watan. Yang wada artit nama. Ai sinen. Ni siaga nan ro. Ya jangai ko. Yan ko ada. Wan nyaman. Yan dai daga yan nama. Kelu. Wana. Ya jangai ka biaya juta mal.